Sabi mo lang kanina. Kapiling guwapa. Uy, guwapa na! Natawa sila, mga guwapa. Ay! Ano na ako? Naog. Shout out. Ayaw ka mag-shout out kayo. Ayaw mag-shout out. Mga kontrabida. Pagdali na, ako, ulit ka pa sa ano? Oo. Si Jack. Oo, si Jack. Ano si Uncle? Mag-video-video pa man. May ka-date ugma, may ka-date ugma, waya. Ako sa waya ako ka-date. Pwede ka ba? Sabi na bang ugma? Hey! Tababa lang. Ako? Asusi man ako, may boss. Nice, si Uncle. Di na gajud kami mabayad, libre na ang pamilya, eh. Bantay man gajud. Mo, hinay-hinay, ratad ko, mauyog ko. Ay, hinay-hinay, sige, bantay ang ano. Oo, kasagod na gamay, kasagod na gamay. Ngayon na kamo, abot na kaya pa, kamo maglanta, abot na kaya. Wala na ako, maligsan kita. Ay, maligsan. Ay, maligsan. Oo, madisgrasya ta. Ay, maligsan. Aray, Ginoo ko. Pagdali ka na, ako. Oh, di ako sabot sa imo, hinayan, tudahan. Ano man gajud, ate? Angkol, nagluwa na ko dire. Ano man gajud, tudahan, hinayan. Ay, mo grasya ka, imo mga iban. Ha? Absent? Sus, paano, uyab ka na, absent. Ano ba talaga? Crush na crush. Ako, crush na ba? Crush. Ako, yung gajud, kailan mag-imbento-imbento? Kanta sa ninyo, kanta ko ninyo. Kanta tayo yung kanta, kanta, kamaradyo sa panahon, may magkuya ni. Kanta sa, kanta, kanta. Kulba, dapat singkura na, mamiliti. Hindi, silip niya lang para maapil ka, oh? Alabi, ang ayog nabi, eh, Jelox. Famous naman, John Paul. Jelox yun. John Paul, famous John. Diyan sa likod. Angeline Consigna. Shout out, Angeline Consigna. Shout out, Angeline Consigna, sa uyab. Ala, kasi diyan sa Angeline. Sila Angeline na. Saan ko ba yun?